بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نحمدك ربي كما علمتنا أن نحمدك، ونشكرك شكر الشاكرين، ونثني عليك الخير كله، ونسألك من فضلك العظيم فإنك على ما تشاء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على دربهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أحذر نفسي بتقوى الله، فإن التقوى خير زاد ليوم المعاد والتناد. يقول ربنا عز وجل في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، موضوعنا هذا اليوم فيما يتعلق بأهمية الأخلاق في الإسلام. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Manga Muslim a palitiaya sa rekanin Allahu Rabbul Alamin, ulian nu kinapamedta tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kinasaksi tanu sa dala kadenan a dait a simban ya tabia sekanin, kinasalawat tanu kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tanu ba niya saguna mambitiala, a makamana-mana maka-remind tanu sia kanu ginawa tanu, very common a topic, na su kaimportante nu kapia a palangay sia kanu agama Islam. Tuntayan tanu, manga Muslim a palitiaya sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka su kapia na palangay, husnul khuluq, su good ethics, na masla i leka a daur nin, role nin sia kanu kapaginetaw, sia kanu kapagagama nu taw, endu sia kanu kapaginetaw nin, sia kanu upama na kapagawida nin, kagkapia nu lekanin antu a kapagawida sia kanu manga taw sia kanu lekanin antu a society. Si Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, rahimahullah, na inidsan sekanin, سئل: "ما الحسن الخلق يا شيخ، أيها الإمام أحمد؟" Inidsan su Imam bin Hanbal sa kanu pantag ngin ba niya tig nin i pedtalun ba niya a kapia a parangay a namba i inipamedta, napamedta su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa namba a kapia nin, su Allahu Ta'ala den mismo i namedtalu sa tig nin, "وإنك لعلى خلق عظيم". Na ngin ba i nan tig nin i kapia ba niya a palangay? Inidsa kani Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Na tig nin, ped tig nin sa kanu kapia a palangay, من مظاهر حسن الخلق أن لا تغضب ولا تحتد. Di ka tig nin upama, ped sa kanu kapia a palangay ba niya ba, na amay ka aden antu nangkamali su isa kanu manga tagapeda nengka, sia kanu pamilya nengka, sia kanu manga taw kanu environment nengka, na amay antu ka upama na mauma ka upama na lipunget ka aden antu mailay nengka a di nengka kalilinian, aden antu makineg nengka a kadtalu a di nengka kalilinian sia kanu kaped nengka, ataw ka mailay nengka a galbek sia kanu kaped nengka a di nengka kalilinian, لا تغضب. Di ka tig nin, don't be passionate. You have to overcome your wrath or anger. Namba i inipamandu. Kagina tig nin, لأن الغضب قد يولد الاعتداء باليد وبالجرح أو الجرح باللسان سبا وشتما. Kagina niya ba tig nin amay ka di tanu ma-overcome, di nengka tig nin ma-overcome su reka antu a lipunget. Katawan tanu su ghadab, su anger, na that is a nature of a human being. Tabiatul insan, kagina ped i nan sa kanu ininggay bun a limu nu Allahu Ta'ala kanu taw na magtabiat nin su ripunget, amay anan tu kana di nin karinian, kagina para madipensa nin su ginawa nin. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na لا يغضب إلا إذا انتهكت محارم الله. Di karipunget, di basta-basta karipunget su Rasulullah sa paidu bu a manga sabapan. Ya nin ibkaripunget ka upama na nagka-emotion gaid sekanin, na amay tig nin ka إذا انتهكت محارم الله, aden antu na aden ma-violate sia kanu ma iniharam, inisapar u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba tigin a ghadaban, ingaranan tigin i Imam Ahmad, na aden antu na su tau antu na mabetay nin, amai ka di nin makontrol su ginawa nin, qad yuridul i'tida' bil yad, mabetay nin atawa ka masuntuk nin su kaped nin sa aden antu na paidu bu a manga sabapan. Aden antu manem tigin na al-jarh bil lisani samman wa shatman. Aden antu na u di nin mabetay kanggulimen, na aden antu na kataluan nin sa manga masakit a katalu, na kasakitan tigin su pamusungan nu entu a itsika manusia nin, itsika muslim nin. Inidsan man si Shaykh Al-Imam, isa a masla a ulama, si Ibnul Mubarak, sa tigin, ma husnul khuluq? Ngin ba i nia tigin ipedtalu a kapia ba nia na palangay? Na tigin, kafful adha wa badhlul ma'ruf. Ped sa kanu kapia tigin a parangay, na upama na makanggalebek ka sa mapia atawa ka aden matalu ngka a mapia sia kanu pagidsan ngka antu a manusia. Makanggalebek ka sa mapia a makagkapia sia kanu itsika muslim ngka. Na isa ba na entu kafful adha, tig u Ibnul Mubarak, aden antu na upama ka aden katawan ngka a makabinasa sa kanu kaped ngka antu, pagali ngka, pakat ngka, kilala ngka, labi-labi u muslim, na makaproteksyonan ngka sekanin, maparihala ngka sekanin, sa kaproteksyonan ngka sekanin, ta di sekanin mabinasa, wa ma ila dhalik, tig i Ibnul Mubarak. Kapia ba nia ba a palangay, na su kaimportante nin sa kanu uyag-uyag, sa kanu simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikaisa a ahammiya nin, isa sa importance nin, na naylu mahabbatillahi azza wa jall. Makua amai ka su tau antu a pagagama, pagibadat, religious a tau, na makaunut nin sa kanu ginawa nin su kapia a palangay, kapia a kapagawida, na makua nin su lilini nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala salkanin, endu ped sekanin kanu mapuru i pangkatan nin, masiken sa Allahu Rabbul Alamin. Ngin i ebidensia nin? Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahabbakum ila Allah ahsanukum khuluqan." Aw kama qala alaihis salatu wassalam. Ia aden tigin the most lovable to Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidtu den a kalinian nu Allah, tidtu den a masiken salkanin, sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su entain tigin i manga mapia i palangay nin salkanu. Namba i kaisa, ia nin maana na su tau antu a masiken sa Allah, na la yadurruhu ayyu darar. Da den a makabinasa salkanin, kaproteksyonan sekanin. Apia nia ngka den ipagitung salkanin u langun u tau, taman sa kanu manga jin, sa mabinasa su entu ba a tau, na kagina sabap sekanin na masiken sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na su Allahu Ta'ala den i dumipinsa run, na amai ka su Allahu Ta'ala i dumipinsa run, na da den a isa bu kanu manga kaaden nin, magidsan i manusia atawa ka manga jin, da den a isa bu a makabinasa sa kanu tau antu, kagina su Allahu Ta'ala den i pendipinsa run. Ikadua, ka lumabit tanu sa manga a little bit, apia manga telu, pat. Na athqalu shay'in yuthqilu mizanal abd yawmal qiyamah. Ped sa kanu kaimportante nu tau antu a pagagama, a nakaunut nin sa kanu ginawa nin su kapia a palangay, kapia kapagawida, na mauma su gay a mauli, na su katimbang sa kanu manga galebekan u langun u manusia, magidsan i mapia endu marat, na maugat gaid sa timbangan su entu ba a kapia antu a palangay. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma shay'un, ped a riwaya, athqalu fil mizan yawmal qiyamah min husnil khuluq. Da den tigin a lumawan pan atawa ka ped pan sa kanu maugat i timbangan nin sa gay a mauli kanu galebek a mapia, na su kapia a palangay. Ia nin maana na upama ka su tau antu na di gaid makumplito, medyo kulang su timbangan u galebek nin a mapia, simba nin sa Allah, na endaw i kapakauma, kakua sa kanu timbangan, kakua kanu manga palangay nin a mapia, mapia i kapagawida, mapia i palangay nin, na kaugat gaid su timbangan nu entu ba a galebek nin antu a mapia. Upama na mailay sa kanu timbangan, upama ka medyo mapegkag su timbangan u pinggalebek nin, simba nin sa Allah, na endaw i kakua sa kanu ka-gather, ka-collect sa kanu manga palangay nin antu a mapia, na galebek nin a mapia sia kanu pagidsan nin a manusia, na magaan gaid a kakaugat antu ba a timbangan. Ya nin mana na su taw antu na amay ka kaugat su timbangan u galebekan nin a mapia, na upama sia kanu kapangagi atawa ka kinapangagi, kina-test, na ludep sekanin makakuyug sia kanu maka-pass. Maka-graduate sekanin, maka-pass sekanin kagina upama, na sabap sa kanu kinagkaugat, apia ining kadan i upama, na kena gaid maugat, medyo da gaid matarutup. So, aden manga kakulangan lun kanu entu a simba sa Allah, na gu makauman su palangay nin antu na migkaugat, migtakaw sa migkaugat, kagina maugat gaid i timbangan sia sa gay a mauli. Na nia ba a kapia ba nia ba palangay na magidsan bu i sia kanu upama na fi shu'unid din wa fi shu'unid dunya, na tanan den ba i nia ba kagamit kagina very important. Sia kanu kan-deal u taw sia kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su kan-deal nin sia kanu upama ka sia kanu manusia kanu dunya ini, na masela i role u nia ba a kapia ba nia palangay. Bagu tanu matalu su role of ethics, good ethics in building of humanity and society, na aden isa a malabit ku sa rekanu na tadem aku hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pantag sa nia ba a kapia palangay ba nia ba. Ika-isa hadis, tig u Rasulullah صلى الله عليه وسلم، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. قال: تقوى الله وحسن الخلق. Inidsan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ngin ba, tig in, Rasulullah. Ano ba, Rasulullah, ano ba yung mga karamihan na dahilan na kung saan nakakapasok ang mga tao sa paraiso? Ano ba yung mga kadalasan ay yun ang magiging dahilan ng mga tao ay makapasok sa paraiso? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "تقوى الله وحسن الخلق." Su simba sa Allah, gilek sa rekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung iman, faith, الإيمان الراسخ، وتقوى الله سبحانه وتعالى وحسن الخلق. At saka sinabi niya na yung pakikitungo, yung magandang ugali o magandang pakikitungo sa kapwa, حسن الخلق, yung good ethic, good manner, ethics ay isa yan sa mga karamihan sa dahilan na nakakapasok yung tao, yung mga Muslim sa paraiso. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا." Nabanggit doon, ibig sabihin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ang pinakakumpleto na iman ng mga tao ng ummat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assuming ng ating ibadah ay hanggang 90 or 95, not complete, pero sabi, ang pinakakumpleto, kumbaga sa average, ay yung pinaka-high average ng iman ng tao, bago siya maging kumpleto, ay أحسنهم خلقا, yung mga tao na mga believers na kung saan maganda ang kanilang pakikitungo, maganda ang kanilang ugali o pakikitungo sa kanilang kapwa. Last na hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ito ang pinaka, kumbaga ay pinakaasam-asam o pinakamimithi nating mga Muslim na ma-reach natin yung level na yan, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أنا ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وبيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب ولو كان مازحا، وبيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه." Yun ang point doon ay yung nasa hulihan. Dahil sa kagandahan ng ugali o kagandahan ng pakikitungo ng isang Muslim sa kanyang kapwa, ay sa Yawmul Qiyamah, ay sabi ng Propeta, ang ibig sabihin nung daw sa unahan, أنا زعيم ببيت في ربض الجنة، وبيت في أعلى الجنة. Ibig sabihin ng za'im, sa sharh na hadis na yun, according to the ulama, sabi niya, I will guarantee, sabi niya, I am the guarantor. Ginarantiya ng ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay لا ينطق عن الهوى, at saka wala sa kaniyang tinatawag na pagsisinungaling. Sabi niya, guarantor ko, sabi niya, sa mga ummat ko, sa atin, na sa Yawmul Qiyamah, ay ang doon mailagay, mapunta, O ang maging tahanan ng tao, ng Muslim na maganda ang kanyang ugali, ay doon siya sa pinakamataas na tabaka, level ng paraiso. Ibig sabihin, hindi pa namatay ang tao, hindi pa mamatay, ay kumbaga sa hotel, ay naka-book na siya doon sa hotel, ng pinakamagandang hotel. Kasi sa Jannah, na hindi lang doon sa baba o sa gitna, kay doon siya sa pinakamataas, doon siya sa pinaka-last floor ng Jannah. Allahumma ij'alna min ahlil jannah. Guarantee yan ng ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na that's an authentic hadith. Garantiya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan ninyo kung gaano kaimportansya yung kagandahan ng ugali. Kasi may mga tao na sabi nila, "As long as ako ay nagazaka, nagaibada, nagasambahyang, o ginagawa ko ang aking mga tungkulin, obligasyon sa aking relihiyon, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa Islam," ay hindi na niya gaano pinapansin ang kanyang ugali o ang kanyang pakikitungo sa kanyang kapwa, which is very important dahil yun, isa sa mga completer ng ating faith ay yung kagandahan ng ugali. If we are talking about the role of ethics sa ating and building society and or sa community, alam natin, one of the good ethics is so-called kindness and generosity. Kagandahan ay yung tao na generous at saka kind. Isa yan sa nagiging dahilan or mga cause na ang mga tao sa community or society ay nagmamahalan sila. Nagkakaroon sila ng nagkakaroon ng patawaran o pasensya dahil sila ay, kumbaga, ay nagmamahal o mayroon sa kanilang tinatawag na generosity or kindness. Alam natin na kung ang mga tao sa lipunan, ang mga Muslim ay nagmamahalan, nagpapasensyahan, mayroon tayong mai-apply natin yung tinatawag na tolerance, at-tasamuh. Very important yan sa ating community. Ayan na yung one of the passageway going to the unity. Isa yan sa, kumbaga, prerequisite para magkaroon tayo ng tinatawag na unity or at least 90% na unity and solidarity kapag mai-apply natin yung mga good ethics, isa na doon yung generosity, patience, and tolerance, and so on and so forth. Ayan ang isa sa daan para maging ma-unite ang mga tao sa lipunan, ang mga Muslim, na kung mai-apply natin, magkaroon ng unity, at least 90%, huwag nating sabihin 100%, ay mayroon na tayong, kumbaga, shield. Shield natin sa plano ng mga kontra ng agama Islam. Na ang kanilang inisip, dati-rati pa, alam ng ating mga kapatid na mga professionals, meron tayong tinatawag na divide and rule tactics. Isa yan sa kanilang mga plano na paano ma-divide ang mga Muslim dito sa kahit saang bansa. Kasi alam nila na kung magkawatak-watak ang mga Muslim sa iba't ibang bansa, ay napakadali sa kanila na i-conquer nila or mai-apply nila yung kanilang mga sistema na kung saan para maibagsak ang mga Muslim sa iba't ibang bansa. Pero hindi papayag ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, malawak na usapan ito, pero hingin natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na bigyan tayo ng tawfik ng Allah. Maisalin natin sa ating pagsamba, sa ating mga ibadat, yung magandang pakikitungo sa ating kapwa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.